Bale, ta'ila na no asoso göma khö ndraonogu yomo ya ha. Hauga bözi si tou luo sa'e, ta'ila na no asoso göma, na no arörö manö ira fahape-hape yomo. Ha izo manö arörö ira dania ba wangandrö-ngandrö kefe. Ba mböli kabedata lö u'ila hadia manö. Abu arösi ikhö gazigu na möido mangagazi ba zi ma'ökhö andre. Ba abu manö khöra mböli kabedatara. He bale, marase ndra'odo ba wohalöhalöŵö manö. Lö la'ila wa marase zatua. Te mangawuli do manö wö'i. Afökhö högögu sa iadre, marase do. Ta'ila hawisa manö ndraonogu yomo ya. He, ba ngada manö halöŵömö, fita manö mege fagem-gems manö ndra'ugö. Mafitö so mama. E ta'u idanö, börö lö nirinogu göda wakhe. Dania ua bale, ena'e khögu ha. Tatema ba dana gefe ba da'a. Ba hawisa hö? Zona kita ganaya ua wa. So ia. Dakhe so ba ya luda. Alioke. Lau, lau. E Nara, aine ba da'a ua. Hana? Aine ua sabata manö ya'i. Yezo HP mö'i. Haya'e. Faitu. Haya aplikasi ha wö. Tola tatema gefe. Semacam game. Hawisa hö lö sawe halöŵögu. Dania wa mai fetehö ba. Hawisa na so mama dania? Arana sama mawe le. Amina nai bezi hauga ya hani. Lau bale. Amina nai siang-siang ya had, dania sore sa dana mangawuli ia. Lau bale, hada mana ni download ada, ahori mana paket da, weh. Tad mama dania. Moalö mama satu. Ya'e, fitu. Oh, domino ya, hö? Ya, iya. Talawa fagim, dana mai fitu wa, hö? Lau bale. Eh, yo sosoga Naya ua, ba. So ia ba nomo. Kaoni ia ua. E Naya. Ayo dua de. Hala ba, bangala fakara-kara manö. Ada lö mua ba? Lö, na bea lö gu sata halö mi. Babaya lö ma ua. Akai babaya lö. Tatema gefe. Mabe khuna mana dania. Ayaya iha, tatema gefe dania. Ba fakara mama bu dania e. Bi fatunö he, e ta'u idanö bi ba wuwakhe. Ö'ila ya hö wa. Norong ba? Mabe khugö gefe dania. Milau-lau manö famai gam sandra i. Ya'ahowu. Hele, lö ladema-dema lida sa'e. Adölö manö hörö ba HP, lö moliwa-liwa. He Nara. He so ama, tofa manö ita. Lö midema-dema lida sa'e he. Eh, no ya HP mandrö ba Rifa. Haya'e aplikasi ha wö, tola mö. Oda da wa bale. Eh, dama dodo wa bale. Hada khömi games da'ö ya hö. Haya'e wö, tatema gefe ba da'a. Tasöndra gefe ero ma'ökhö wö ori göna khöda gilomo gi. Sorry, sorry. Haya'e faigi. Da'ö download wa hona he. E iya wa wene ifo mahado abanggu andre. Wene ifo mana khigua andre. Wa no ila sa'i. Atau tahu na khigua. Haya'e khömö iba. Iza i. Oh, domino, lira yufake. Haba lö pernah mitema gefe i. Matema ifahamu. Datö abi khögua. Aisa ya hö ba Nara haba one khö si ai. Tuko-tuko manö ba lö cocok angkanya i ba noa i hö. Tamonakö ita wö'i. Haba lö mikhagu i. Awena na imulai da'ö. Bahasa Koreanya starting. Hada khömi game da'ö ba hona. Hana oya tasöndra gefe dania ba. Ba zuta wö. Hauga RP mö sa'e ba Nara? Oya wö, abangu sa zi lebih oya, auga taun sa ifake. He ade, aine wöi takoni kaka. E ka, ba da'a so'ö i. I'otarai manö mege malului'ö. Mofönu-fönu mama yomo lö si mondrino ya'ugö. Hadia manö khöu ya'ö bale na lö hadia halöwömö aefa budehö ga naya. Aine wö ka mangawuli ita noa hö. Ofanö ba da'ö. Aine wö ka. Hita'ögö wi andrö, lö ö'ila sabata wangalui kefe da'a. Lö bale na dania ömöi mangawuli ga'i mafatunö dania khö mama. Aine pune. Ena ya, hai do manö daga amo ba naya. Hadia manö hala retu ba uta sai suama. Öfa'asökhi. Götarai sulo wonyo kata manö tanö owi. Ba lö la'awai-wai lala halöwö. Alai ndrao ya, ada ya so ira ino ba. Alai ndrao ya, ada hana ba lö la'ila. Kalau da ama so ai kan. Hana ami bale. Bale mi'ila halömi. Hana bale mi'ila halömi. Hana ami bale. Ufeta tanö owi. Lö manö sangawuli ami yomo. Hadia manö khömi ajo. Tau tu sae. Rasa tau tu ta sae som. Alai ndrao ga mata tano guate. E sinaya. Olofo ndrao. Masa soga ta ba onogu. Alai da marase do sae olofo do sae ba lö mangawuli to ateo. Marase do ba kamu. Lö mi'ila wa marase zatua onogu. Iki omu. E ta ba aku. Wah, ga naya mege ba baya halöwö. Hadia manö halöwömi ma dewa sinaya. Olofo do. E sama dan dore. Ale. Marase do. Halömi mama dan naya. Bahaba, bahaba lö rino bakhi, no rino bakhi sa. No. Mama wa aku mege haba so ahe. Telepon dokter. Halo, e Karifa, mi'ebat awo bono mofökhö mama. Lau, mikoni ba tiria ihe. E halö mama de danu alo fadai. Marase. Manö sangawuli bapau yomo. Muara na manö ya bisa balafo. Hadia da ami gimana ha? Suara ya migin. Suama ada aku mama adalah suama ni haba tola migin. Ena ya lo. Mikoni ba tiria. Aku saya hatu bia mo mau. Marase do. Mangawuli do yomo mege ba udra dana manga ndra. Ofegi yomo ga ba lö hadö saso. Hadia manö halöwömi yomo bale. Lö mi'ila wa marase zatua. E manö khömi yomo i. Fagi gimana? Alai le. Lö mi'ila. Lau ba onogu, mirasoi na mate zatua dania sa. E bisa ba marase. Oh, telepon mi mati. Halo. Marase. E ka mawa, ya, mofökhö mama. Ada bala mirino gö dade. Oke. Ije ya mörö saya. Marase, marase. Ini, no. Ada mege ya, hega? Ai Pak Dokter, abisa na haru ilö manö ni mamagu andre. Mangawuli ia mege, ia ni lö si ma, i'otarai pagi. Ba aigi nakhigu mege, uwa'ö khönia rino gö, ba lö si manö, ofoto manö ia. Ba hiza mege, no marase ia, ba no mörö manö ia, oh, pingsan. Manö si manö, pare sama ya, isu, andre, bale. Hana lö muhe nia gönia mege ya. Awa zi önö sihulö wongi mofanö ia mege ba lö muhe nia gönia. Tenga wökhö böwö khöda. No masu'angi. Mege na suko mo go ba lö mu'ila bale nuku ila. Ba hana manö wa'abe dödömi nakhimi andre ba sugama. Ewa ya andre mege masuru ia ba. Lö so manö mo ia ira famai-mai khönu hane. Ah, au khöna si örino gö. Ba sambua tö wa na sa wökhönia andre, börö wa oya wangera-ngera, ba möi yawa darah tingginia. Aku tak ada ni ba di kefe, nori mau ria kefe ma ba beli. Sudah loa ke ma bisa. Bisa waya kan, kalau lo waya kan. Iya, iya, lo waya mani. Ba bisa hö böli dalu-dalu, ba harus ni'öli ba apotik da. Börö lö hadia khögu yomo dalu-dalu sa'ae. Tolong minta tolong ndrao dulu ina Bapa. Na so halöwö i ba ufödö manö ena'ö, ai tu dalu-dalu mamagu andre börö no ahori gefema. Ba zi lö lö loami sa. So wö sa halöwö, ba wame'e-me'e gö bakhö khögu i, tola'ö. Bisa lania yang penting wöi, ya, utema gefe mama ökhö wöi bali. Börö ba khö mamagu. Ba lau bale, ba lo'ö ba nomo, ba handra nakhimö andre zorogö mamamö. Ba ae öli dalu-dalu dania ba apotik. Lau bale möido khöma dania, juga zi fitu ya dania. Börö, sa ko bosan yo mamagu. Lau bale, sabata ua, börö ma si ato na sa pasiengu. Ba lau, hiza he? Lagogodo mai ada nakhigu ina. Hadia mai waka onogu ya'ugö ze bua-bua mada. Guru saya lagu-lagu. Ba yaho, udah-udah ba onogu na re lagu-lagu. Na mibato te lagu-lagu mi nogu yaho, wuo-wuo, zi falukha ami. Mibato lagu-lagu da'ö khömi sa. Ena'ö ya'ugö zi falukha ami. Marase zatua wö onogu. Ba alio mate. Ba döwa khömi mihogö lagumi ewe ita andre. Tosasa. Ya. Wa khömi. Ira da'ö mi misa onogu. Ba no lasöndra halöwöra. Ba oi lasöndra zoguna khöra. Ba ya'ita idania onogu. Ba samaigi-maigi khöra ita. Arö mi'atarö dödömi wö onogu ya tozalo. Ama'ökhö manö. Figa mehe molu sa'ae da'ö to, ba lö nisai-sai. Lö sorino. Lö hadia teratur ya nomoda. Ada nila nakhigu andre sa ba oi di dia na sa. Bolo khe dödö khögu ina. Lau ba onogu, na öbato atö lagumö andre nogu ba onogu zi falukha ndraugö. He ya'ugö zondrönia'ö ndra akhimö ba zi sökhi wö. Böi mirörö manö ami famaigi-maigi da'ö. Fahape-hape manö andrö. Lö tasöndra göda ba da'ö nogu ahori gefe na'i. E böi sa'ae. Ya, aböli pakemi, ba wa oya manö moguna gefe. Dege lö etu göda böra wono. Awarö gölögu göi ame-ame gazini sa.